Òksëwskô mòrzëczka. Na òksëwsczi kãpie stojôł mòżny gród i zdrzôł z górë na mòdré wałë. W tim grodze mieszkôł przódë ricérz, znóny z walecznoscë dalek i szerok. Ten zeszedł na dół, òdrzesził czôłno i bieżôł na mòrze. Tej òn widzôł, jak do niegò sã zbliżô przecëdnô niewiasta. Ji włosë bëłë żôłté jak jantar, a piersë biôłé jak sniég i piana. To bëła Syrena. Ta mòrskô panna miło sã do niegò ùsmiéchała. Òna ùchwëcëła brzég czôłna i dwignãła sã do górë na pół z wòdë. Tak òn widzôł, że to bëło pół niewiastë i pół rëbë. Słodczim głosã òna rzekła: „Jô ce kòchóm, dzelny wòju, dlôtegò jô ce òstrzégóm, bò wróg twój nadpłiwô. Wracôj na gród, a czej ce mòja rada mdze pòtrzébnô, zeńdzë na brzég, zaklaskôj w rãce, a jô do cebie przëpłënã”. Mòrzëczka pùscëła czôłno i rozpłënãła sã w mòrzu. Ricérz béł jak òczarzony. Òn wrócył na zómk i wcyg le ò ni mëslôł. Wróg gò òblégł, ale grodu dobëc ni mógł, bò nen ricérz, czej ksãżëc zaswiécył, co wieczór schôdôł do swòji Syrenë i òna nôlepszé dôwała mù radë. Nad brzegã rosłë gãsté krze. Tak pewnégò razu wróg sã do nich pòdcągnął i strzałã pòsłôł, ale ta na szczescé nikògò nie zraniła. Tej mòrzëczka sã pòdniosła ò wòdze i trzë razë mù pògrodzëła. I pò trzech dniach òn ùtonął, czej òn sã kąpôł. Gród béł terô wòlny i Syrena z ricerzã bezpieczno co dzéń so rozmôwiała. Pewny cëchi nocë, czej Syrenë przemile spiéwałë, ricerza takô wzãła tesknosc, że òn w czôłnie wëpłënął na mòrze. Tam gò òbstąpiłë mòrzëczczi i ju gò nie pùscëłë. Nicht gò ju wicy nie ùzdrzôł. Syrenë òd czasu do czasu i za dnia wëchòdzą na brzég i w blëskach słuńca czeszą swòje jantarowé włosë. Przë tim òne spiéwają tak cëdno, że chto je widzy i czëje, ten za nima na slepò jidze przez wałë i tonie, jaż òn zdżinie.